Adiu. Adishatz. Adishatz, que soi Virgile. Virgile. E jo Titoan. Olé, planvienguts. Tà qué ètz aquiu? Que sabetz? Que vienem tà véder e amuishar quin se hè la mèu. Qu'avetz dejà vist dejà las abelhas, vos? Un drin de luenh. Que vam atau? Que cau s'equipar. Ah oui, que vau miei, hein. D'ailleurs, que vam s'equipar, que'm seguitz? Adiu. Adiu. Bon, en principi, que cau hicar drin de proteccions. Ah. Bon, en principi que son bravas, mes bon, sabem pas jamei. Que vam préner lo hum, aquò, que vam preparar après los utís. Espia, que hicas d'abòrd aquò. E los guants per dessús. Que son drin granas. N'ei pas grèu. Que çò qu'ei? Aquò qu'ei un humader. Qu'ei en cas si sorteishen tròp, que vam drin de hum, tà las calmar drin. E atau que tornan entrar. Prèsts? Ah. Allez, en pista. Quin sòrt d'abelha i a aquiu? E que cau saber, dejà en Euròpa, que i a, que'm sembla, 1000 a 2000 espècias d'abelhas diferentas. Donc, que n'i a de solitèras, que n'i a de terrèstras, que n'i a hèra, certanas que ne coneishem pas. E las abelhas que son aquí, e que tot abelhèr a, que son Apis mellifera mellifera, qu'ei la qui pòt har mèu, que podem lo mei domesticar. N'ei pas totun domestic. Allez, que vam obrir un petit eishami. En principi que son charmantas. Que podetz véder que i a quate cadres d'abelhas, que lhèvi tostemps un on i a lo mensh d'abelhas. Donc aquí on i a pas hèra d'abelhas, qui son dessús, en trin de bastir. Totas las abelhas qu'an la medisha foncion? Non. Qu'ei çò qui coneishetz? Que i a las obrièras. E la reina. Voilà. Açò qu'ei un cadre de mèu. Ah, que i a la reina. Ah. La reina qu'ei mercada, aquesta. Ne'n son pas totas, mes quauques uas. E donc ací, qu'ei çò qu'i a ací dehens? Ben, que i a las alveòlas entà los petits. Alavetz qu'aperam que los abelhons. Quant i a d'abelhas dens un cabèn? Alavetz qu'am dit, dens un eishami on i a monde, que n'i pòt aver 50 a 60 000. Aquiu n'i a pas tant, mes ua ruche, com avem darrèr, pr'amor qu'i a las hauças e tot, que n'i a 50 a 60 000. La reina que pon tostemps en principi deu centre e que va de cap a l'exterior. E qu'i a tostemps los abelhons, donc las larvas e tot aquò, que son melhor en centre, e mei e vam a l'exterior, e en fait que va i aver drin de pollèn e drin de mèu. Que i a dus colors diferentas de mèu? Que çò qu'ei aquò? Ací que mèu qu'ei tota flor, que van véder totas las flors que s'i tròban. Ací qu'i a mantuns arbos, qu'i a pomèrs, qu'i a frutèrs, qu'i a hèra de frutèrs ací. E ua abelha, pendent quant de temps e viu a pus près? Que vam díser pendent l'estiu, pr'amor qu'i a aquiu on i a hèra de tribalh tad eras. Que cau comptar un mes. Quan vedem un cadre atau dab larva, dab ueus e tot aquò plan ponut, aquiu qu'ei hèra beròi, n'ei pas un gròs eishami, mes que va hèra plan, donc qu'ei hèra, hèra beròi. Bon, ací que n'ei la pèça on tiram la mèu. Jo que vau har un cadre. E après que vau deishar los autes. Bon, aqueste n'ei pas hèra cargat, eh? Mèu n'i a pas qu'aquò, quasi vueit. Mes que'u cau totun passar. Donc que'u pausi aquiu, sus la punta, atau que poish virar. Dab aquò, que cau tirar aquesta opercula, senon aquiu lo mèu ne sorteish pas. Voilà. Donc que'u tiri, que grati, atau, plac. Voilà. L'aute costat, bon, n'i a pas arren. Que'u hicam dens la maquina. Que voletz ensajar? Ah. Allez, que dèishi har. Après, qu'ès tu, eh? Ah. Que cau prémer, dessús, prémer, prémer. Ouais. D'un costat, de l'aute. Voilà. Super. Après qu'ei drin haut, que calerí un petit escalièr. Que cau tirar totas las operculas, eh? Mème las qui son plan au bòrd contra lo bois. Non, après que deishas, après aquò que cola dens la cuva qui ei devath, n'ei pas grèu. E atau, ha, voilà, clac, còp, at, e vista, que n'ai hicat drin per tèrra. Que vòs ensajar, Tito? Ah. Donc aquiu, espia. Que n'i a drin. Que n'i a juste, oui, mais qu'i a juste ua qui ei operculada. Donc, i a aquesta, grata juste. La demora, si vòs, n'ei pas barrat, donc que pòt sortir. D'accord. E aquesta que n'i a, per contra, voilà, que cau passar mantuns còps, gratar, gratar. Voilà, aquiu qu'ei bon. Las operculas, en fait, qu'ei cira, donc que la podem minjar. Tè, comprenes? Qu'espias si i a mèu, si ei operculat, qu'i a mèu? Òc. Qu'ei operculat? Non. Bon, ben que pren directament dens la maquina. E a qui venetz la mèu? E jo que veni tot en, çò que disem en dirècte, qu'ei a díser sia au mercat, a casa, e après quauques epicerias deu parçan. E consomatz lo mèu? Ben, en fait, qu'avem començat a aver abelhas, bon, n'èra pas jo, qu'èra lo men pair dab lo men oncle. Pr'amor que minjavan talament de mèu, que's son dit, ieu començar a aver quauques abelhas, pr'amor que serà autant plan. Bon, alavetz, adara, lo mèu qu'avem tirat acerà, que'u vam hicar en pòt ací. Quant de quilòs de mèu e pòts har en ua annada? Qu'ei hèra, hèra variabla, hèra variabla en foncion de las annadas, pr'amor de la meteo, pr'amor de, qu'i a plen de factors. L'objectiu, qu'am dit de mejana a l'annada, qu'ei d'aver 25 a 30 quilòs de mèu per ruche en produccion. E nosauts, dab çò qui avem com abelhas, que seré d'aver 4 tonas de mèu a l'annada. Allez, jo que hèi, que vau hicar en pòt. Allez, aquiu que cau estar atencionat, qu'am dit, que s'i cau avisar. Tè, Titoan, que vas barrar lo pòt. Jo que vau emplear, Titoan que barra e Virgile l'etiqueta. Perqué avetz causit aqueste mestièr? Qu'èi coneishut aquò dempús petit e qu'ei ua passion. Que i a ua longa formacion abans? Ben, jo qu'èi aprés a casa dab los mens pairs. E après, qu'i a formacions qui existeishen, qui son hèra plan. Mes après, çò qui compta hèra qu'ei l'experiéncia. L'experiéncia e batalar dab d'autes, tanben, d'autes abelhèrs. L'escambi, l'escambi entre abelhèrs, qu'ei important. Qu'a d'estar ua passion. Si n'ès pas passionat, qu'ei complicat. E còp aquò acabat, que hicam aquò ací. E après, aquò qu'ei atau prèst a partir si quauqu'un arriba e qui vòu un pòt de mèu. Voilà. Que n'i a qui son aquiu en exposicion e d'autes en resèrva darrèr. Que començam per l'acacia. Que sentitz quin ei? Qu'a hèra de gust, qu'ei mei doç, qu'ei mei, que pica? Qu'ei un drin fòrt. Qu'ei hòrt aqueste, que tròbas? Un drin, sonque un drinòt. Ah. Que prenes, tanben? Ça va, tanben, tu sents? Aquò preferit? Acacia o totas flors. Jo lo mèu d'acacia. Lo mei doç. Mercés, que nos as aprés causas. Qu'èra bon. Ah, qu'avetz aimat la mèu, alavetz? Ah, super. Bon, eh ben, dab grand plaser, eh? Mercés. E puish que podetz tornar quan voletz. Mercés. Adishatz. Adishatz.